Виктор Санеев диит Аҟәа ақалақь аҿы, иара аҵара иҵон Цандрыԥшьтәи алицеи-интернат аҿы, уаҟа ауп ҳәа уҳәар алшоит атлетика лас азы аҽазыҟаҵара дахьалагаз, агәыбылра ахьикызгьы. Уи дызгәалашәо ауаажәларратә усзуҩ Циза Гәымԥҳа илҳәоит аспорт бзиа ишибоз, ауаҩра шилаз, Олимпиатәи хәмаррақәа рҿы аԥхьахәтә ҭыԥқәа анааникылоз Аԥсназы ари гәадуран, лҳәоит лара. Усҟантәи аамҭа азыҳәан сара Лыхнытәиуп. Саб иаҳәшьеиҳабы Аҟәа дынхон. Иара Санеев иани дареи еигәылацәазу, еибадыруазу изыҟалақәаз сыздыруам, аха знык инапы ианылҵеит сашьа ихәҷы даага ҳәа. Зны сааигеит, убри нахыс сихашҭны симгар ҳәа сшәаны, сара сурокқәа аԥхьа инҵәон, нас иара икласс аҿы ашә сылатәан. Есымша акы даҿын, дыҩуан, дыԥон, уи нас уа аспорт бзиа, аныҟәашьагьы даҳдырбон, иаҳдырҵон, аха иара даҽакала дыҟан. Уи усҟан даара силаҽхәон, дызыздыруаз зегьы ирасҳәон. Ну, ихарҵаӡомызт. Сара санстудентыз зегьы ирасҳәон, иара иԥшра исахьа акалашәа дыҟамзи. Агьысгьы сара дахынӡа сгәалашәо, аамсҭашәала дыҟан. Ианакәызаалак позитивла дыҟан. Ирацәаны дцәажәаӡомызт. Уи са дахынӡа сгәалашәо. Виктор Санеев ирҿиаратә мҩа хацыркын 1996 шықәса рзы. Усҟан иара аҳаракыра агара зылшоз аԥаҩ ҳәа дыԥхьаӡан, аха 1963 шықәса рзы хынтәны аԥаҩ ҳәа аквалификациа ҳаракы даԥсахеит. Зыҟаҵаҩысгьы диман Аҟәа инхоз Акоп Керселиан. Ицхраарц азыҳәан Цандрыԥшь ашкол-интернатқәа амзи, уахь дрышьҭит абри Цандрыԥшь ашкол ахь. Уа дахьаҟаз ашьапылампыл бзиа ибон, дыхәмаруан, нас Седов ҳәа иҟаз даниба, абри акалаҭмпыл ҳәа ирҳәо, уи акы диигеит, избанзар аура бзиан, егьи нас ибзиан дыԥон. Ари ус ишыҟаз, ари Керселиан дибеит. Акоп Керселиан ҳәа ари еицырдыруа Аԥсны азыҟаҵаҩ бзиа ҳәа иҟоу. Дибан, игәы иаанагеит абри аганахьала, да, ус идызулар иаҳа хара дцоит, иҳәан, даара аџьабаа идибылахеит, нас дышнеиуаз Қарҭ, арахьынтәи, ус иҟан, арахьынтәи аспортсмен бзиақәа Қарҭ ицон, Қырҭтәыла аан иқәгылан. Қырҭтәыла аан аиааирақәа згоз, нас Қырҭтәыла ахьӡала абри СССР ахьынӡанаӡааӡо, убри ахәмаррақәа раан уи рылахәын. Ари уа ибзиан ақәҿиара дуқәа анааирԥш, Қырҭтәылантәи ахьӡала аспартакиада ҳәа иҟаз аан знык дықәгылан, ҩынтә дықәгылеит, уа аҭыԥ бзиақәа ааникылеит. Анаҩс Санеев дазыҟаиҵон СССР зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Витольд Креер. Иара инапаҵаҟа ауп Санеев Олимпиатәи ахәмаррақәа рчемпион ҳәа ахьӡ данаԥсахаз. 1968 шықәса рзы Мехико имҩаԥысуаз Олимпиатә хәмаррақәа рхы рыладырхәырц азы уахь инеит адунеи аҿы еицырдыруаз атлетика лас азы аспортсменцәа. Усҟан Виктор Санеев шықәсқәак ракәын иҵуаз СССР еизгоу акоманда ахьӡала дықәгылоижьҭеи. Иара дзыцлабуаз аспортсменцәа акырӡа иӷәӷәан, аха Санеев илшеит атлетика лас азы хынтәны аԥараҿы зегьы раԥгара. Уи алыҵшәа 17 метра 39 сантиметра ыҟан. Уи алагьы адунеи арекорд ҿыц ықәиргылеит. Уа иҟан иӷәӷәаны абри аиталианец, бзиан дыԥон, чемпионын уаанӡа. Уи ашьҭахь абразилец иӷәӷәаны дыҟан, аха иара аҵыхәтәанынӡа иааира згоз ҳәа аӡәгьы дрыздырӡомызт, аҵыхәтәаны даара иӷәӷәаны абарҭ зегьы дриааины олимпиа чемпионс дҟалеит. Усҟан. Нас 4 шықәса рышьҭахь еиҭа Миунхен ианыҟаз уа дҟалеит, нас Канада 1976 шықәса рзыҳәан уа дҟалеит, нас ари Москва ианымҩаԥыргоз олимпиа ахәмаррақәа уа дҟалеит, аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит. Абас аҭоурых ду аҟны аспорт, 20-тәи ашықәсқәа рҟны аспортсмен ду ҳәа ихьӡ аанхеит. Адунеи аҿы еицырдыруа атлетика лас азы хынтәтәи аԥараҿы Европа ачемпион иԥсҭазаара далҵит 76 шықәса дшырҭагылаз. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Гәдиса Ҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра. 17 метров 24 сантиметра.